Seo na Torran, baile beag àlainn aig bonn na Cuillean Dhubh. Tha an sgìre seo ainmeil airson a bòidhcheas is a' tarraing luchd-coiseachd is luchd-streap bho àitean air feadh an t-saoghail. Ach tha na Torran cuideachd ainmeil airson rudeigin eile, a tha ri lorg ann an rathaidean mòra, air raointean coiseachd fhasanta ann am Milan, agus anns a' Bhatacan anns an Ròimh. Dè th' ann ach màrmhor an Eilein Sgitheanaich. Tha sinn anns na Torran gus coinneachadh ris na daoine a dh'innseas dhuinn barrachd mu dheidhinn. 'S e geòlaiche proifeiseanta a bh' ann an Niall MacFhionghain, agus thairis air iomadh bliadhna bha e an sàs gu mòr ann an leasaichean cuaraidh anns an sgìre. 'S e clach-aoil a th' ann an Skye Marble, agus tha an strata a tha sin de Skye Marble, tha e a' ruith bhon an Òrd às an Eilean Sgitheanach, suas costa Alba gus an ruig thu Durness. 'S e an aon formation ann fad an rathaid a tha sin. Agus ann an ath àite, thàinig a' chlach-aoil faisg air a' ghranaid, agus sin agad far an robh an teas às a' ghranaid, agus 's e sin a' ghairm, sin an structure aig a' chlach-aoil gu marble, às a' chuaraidh aig Ulapul, Ledmore, agus às a' chuaraidh marble às an Eilean Sgitheanach. Agus 's e Beinn an Dubhaich granite, sin agad a rinn an structure a bha seo a' dol air ais ann an tìm. 'S e an teas a dh'atharraich a' chlach, agus 's e carbon, magnesium is calcium. 'S e rud as motha a th' anns a' mharble. Agus tha mòran de properties aige sin cuideachd. Tha a' chuaraidh mar phàirt de dhòigh-beatha muinntir na Torran, agus tha e a' toirt cothrom obrach do dhaoine bho air feadh na sgìre seo agus mun cuairt. Tha deichnear againn ann, sin a' toirt a-steach a h-uile duine, às an oifis agus feadhainn a' dràibheadh làraidh, mar sin. Thar nam bliadhnaichean tha obair a' toirt do dhaoine air feadh an eilein air fad. Agus mar as trice bidh iad an seo gum bi iad retired. Agus tha mi a' dèanamh dheth gu bheil sin ag innse tòrr mu dheidhinn an àite. Tha sinn a' dol suas gu h-àrd agus tha mòran de rudan diofar an-diugh bhon shuas an sin. Agus bidh e diofar sin a-rithist. Tha e a' dol air feadh Alba air fad, sìos a Shasainn, dhan a' Chuimrigh, Èirinn, chuir sinn a-mach dhan a' Falklands trip e, agus chun an Rùis. Bidh e a' dol air feadh an t-saoghail. Tha sealladh nan Torran thairis air druim nan Cuilinn, aon de na seallaidhean as ainmeile a th' ann an Alba. 'S e àite ciùin, fìor bhòidheach a tha seo, a tha a' brosnachadh luchd-ealain, sgrìobhadairean is bàird. Dè am buaidh a th' aig an làraich seo air àite a tha a' crochadh gu mòr air luchd-turais? 'S e buannachd dhan choimhearsnachd a th' ann gun teagamh, tha a' chuaraidh air a bhith ann son suas ri 60 bliadhna, agus tha e air tòrr obair a thoirt dha chan e a-mhàin daoine sa choimhearsnachd a tha seo, ach daoine bho thìr-mòr agus ceann a tuath an eilein 's na h-àiteachan sin. Cò shaoileadh gum biodh an dealbhadh geal seo, a chaidh a lorg airson a' chiad uair anns na Torran le Uilleam MacThòmais Forsyth, a-nise na às-mhalairt cho ainmeil. Saoil dè an t-slighe air adhart airson màrmhor an eilein?